Omome. Inique in ic nauhtlamanti nenca ipan 4 Atl in tonatiuh catca. Auh inic nenca 400 xihuitl ipan 200 xihuitl ipan 60 xihuitl, ye no ipan 16 xihuitl. Auh inic popoliuhque, apachiuhque, mocuepque mimichtin. Hualpachiuh in ilhuicatl, za cemilhuitl in poliuhque. Auh in quicuaya 4 Xochitl in intonacayouh catca. Auh in inxiuh catca 1 Calli. Auh in cemilhuitonalli 4 Atl inic poliuhque, mochi poliuh in tepetl. Auh inic manca atl 52 xihuitl.